On èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu dji so-st-al Rotche, è l'Ârdène, èt nos-alans lîre èchone on bokèt da Georges Smal. I n'è d'meûrerè sacwants poussîres a mète è têre pa-d'zos deûs pîres. Fosseû, si ti n' sés nin po quî, satche ti calote, c'è-st-on saquî. Èt po tofêr, one cwade di tchène pindrè vêla su l' crèsse do tiène. Sègne-tu, vî frére, c'è-st-on pôve cwârp qui n'a wasu tron.nè d'vant l' mwârt. Pindus, nèyîs, vèjins ol rôye, nos ratindrans l' pîce èt l' manôye. Su l' timps qu'on r'lîrè nos-ouchas, nosse tchau pudrè fôrme au vacha. Bon, dji vou bin, ci n'èst nin l' pus gaîy dès powêmes qui dj' lîrè cit-èsté-ci, c'èst minme quékefîye li pus pèneûs. Dimwin, dji sayerè d' trover saqwè d'one miète rayéchant. Adon, qu'i gn-a-t-i d' malaujî là-d'dins ? Bin, çou qu'i gn-a d' malaujî, c'èst di lîre inte lès mots, di sinti inte lès mots. Mins lès mots zèls-minmes, dji pinse qu'i gn-a rin qu'i faut discomèler. Bon, nos-alans tot l' minme causer one miète di ç' bia bokèt-là da Georges Smal, satchî foû di Cayôs d'êwe. Dji n'a nin dit l' tite pace qui dji n' m'è sovin pus, mins dji pinse qu'i gn-a pont d' tite. Cayôs d'êwe, c'èst l' tite do lîve qui l' powême èst satchî foû. Dès cayôs d'êwe, c'èst dès cayôs tot lisses qu'on troûve dins l'êwe. On dit ossi dès cabouyôs. I n'è d'meûrerè sacwants poussîres a mète è têre pa-d'zos deûs pîres. Rin d' malaujî. Fosseû, si ti n' sés nin po quî, satche ti calote, c'è-st-on saquî. Fosseû, c'è-st-on saquî qui fêt dès trôs, qui fêt dès fosses è têre po-z-ètèrer lès mwârts, hin. Fosseû, si ti n' sés nin po quî, satche ti calote, c'è-st-on saquî. I dwèt satchî s' calote po fé oneûr al djin qu'i va ètèrer, dandjureûs. Èt po tofêr, one cwade di tchène pindrè vêla su l' crèsse do tiène. One cwade, on dit one cwède, hin. Enfin, donc, c'èst pus lon, èviè Châlèrwè, on dîreut one côrde, dji supôse. Mins vêci a Houyèt, pusqui Georges Smal èst di Houyèt, one cwade. Èt do tchène, c'è-st-one sôte di yèbe qu'on s' sièv, qu'on sét trècî, qu'on sét trèlacî po fé dol cwade, po fé dès cwades. One cwade di tchène pindrè vêla su l' crèsse do tiène. Li crèsse, li dzeû, li copète do tiène ou dè tièr, qu'on dîreut è l'Ârdène ou a Lîdje. Sègne-tu, vî frére, si sègnî, c'èst fé l' sine dèl crwès. Sègne-tu, vî, èco on côp, po mostrer qu'on fêt oneûr al djin qu'on-z-ètère, al djin qu'èst mwate. Minme si, èt vos vîroz qu'il èst co quèstion d' ça one miète pus lon, dji pinse qui dins l' timps, on saquî qui fieut maleûr di li, fé maleûr di li, ça vout dîre si tuwer, si pinde, si nèyî, n'aveut nin l' drwèt, dji pinse, d'èsse ètèré dins on cimintîre avou lès-ôtes, su l'ête. Mins vêci on dit, satche ti calote, sègne-tu, vî frére, c'è-st-on pôve cwârp qui n'a wasu tron.nè d'vant l' mwârt. D'abitude, on dîreut one pôve âme, mins vêci, i dit on pôve cwârp. Dji pinse qu'èco on côp, c'èst pace qui cès djins-là, on n' v'leut nin, on pinseut qu'il alint è l'infiêr èt nin au paradis. Ça n'èst qu' dès cwârps, ça n'èst nin dès-âmes. C'è-st-on pôve cwârp qui n'a wasu tron.nè d'vant l' mwârt. Ça, c'è-st-on vêrs qui m' tchèsse dispûs l' prumî côp qui dj' l'a lî, pace qui dji pinse qu'i gn-a one saqwè di vrêy là-d'dins. Dji pinse qui lès djins qui sondjèt a fé maleûr di zèls, sovint c'èst pace qu'i n' wasèt tron.nè d'vant l' mwârt. I n' was'nut nin tron.ner, il ont peû d' moru, èt do côp i fièt maleûr di zèls. C'è-st-on paradoxe, mins dji pinse qu'i gn-a one saqwè qu'èst vrêmint vrêy là-d'dins. Pindus, nèyîs, vèjins ol rôye. I sont tèrtos dins l' minme rôye. Qu'èst-ce qui ça vout dîre, vêci, rôye ? Bin, li rôye, c'è-st-on royon, c'èst quand on fouye li têre, qu'on fêt on trô. Çou qu'i gn-a d' drole, c'èst d'abitude quand on fouye po fé on royon, c'èst po sumer one saqwè qui va vikè, qui va frudjî, qui va vikè. Mins vêci, cès djins-là, i vont ol rôye pace qu'i sont mwârts, i sont vèjins d'dins, pusqu'i sont-st-èchone. Nos ratindrans l' pîce èt l' manôye. Quékefîye qui Smal vout dîre avou ça qu'i gn-a on payemint po çou qu'il ont fêt. Èt su l' timps qu'on r'lîrè nos-ouchas, tins, vèyoz vêci qu' c'èst lès mwârts qui cauz'nut vêci, hin. Èt su l' timps qu'on r'lîrè nos-ouchas, r'lîre, vêci, c'èst come r'lîre a Nameur. R'lîre, ça vout dîre tchwèsi. Prinde lès mèyeûs bokèts foû dès-ôtes, si vos v'loz. Mins vêci, bon, c'èst r'lîre lès-ouchas, ou lès-ohês, qu'on dîreut a Lîdje. Su l' timps qu'on r'lîrè nos-ouchas, nosse tchau pudrè fôrme au vacha. On vacha, c'è-st-one bwèsse qu'on mèt lès mwârts didins po lès-ètèrer. Nosse tchau, a dès places qu'i gn-a, on dîreut nosse tchâr ou nosse tchôr, èle pudrè fôrme au vacha. Vola, come di-dje, ci n'èst nin l' pus gaîy dès powêmes walons, mins por mi, il èst fwârt bin. Èt dji v' r'troûverè dimwin po on-ôte bokèt, on-ôte rimia, on-ôte powême d'on-ôte sicrîjeû walon, ôte paut. A dimwin.